Jawr-eu shar-eu cawv sar deuq-a te. Ngar nawq, aqdaef daeflanr haqkae la, yawtsaq yar dar-iq-eu ngeur la. ความจริง aqdir mar daef daef geur nae dar-iq-eu ngeur la, haqkae aqdaef daeflanr la. Armaer geuf-anr tsaq, armaer geuf-anr muiq, baenae la. Tsaq baenae, arnawr tsaq dzaeq baenae, arnawr armaer tsaq baenae la, yar dar-iq-eu ngeur aqdawq la, aqdaef-anr nae ngeur la. Arnawr aqdawq bi tiqtir daef dar-iq baenae-anr teu, aqdawq dar-iq baenae tiqkhoeq jav-eu la. Nyir teq yaf nawr, ngar nya-anr gui-ir le-awr teu, aqdawq nuima binoeq tsaev-aer nae, aqdawq dar-iq baenae la, aqdawq dar-iq baenae binoeq tsaev-aer nae, yaqjav mae ngeur la, armaer huiq-aer, aqdawq kar nar daef deur baenae la, armaer samq kaq-aer la. Nya haqkae nar daef la, armaer laer la. Aqdawq teu, hudaeq baenae la, aqdawq hudaeq shar te teu, aqdaef daef baenae mirtsaq-ir mae jawr baenae la. Aqdawq moe baenae bimoer laf baenae la. Aqdawq tsawrhaq, aqdawq tsawrhaq ngeur, irsaqlaq mae mae. Aqdawq tavsiq cav baenae nuima noeqtsaev baenae hama geuf law ngir la, irmaer geuf irmaer, aqgui baenae maqgui hanae maqgeuf law ngir aqdawq tsawrhaq ngeur la. Irmaer noeqtsaev nya irmaer noeqshaq sheuq nae la. Irlaeq geuf-anr tsaq irlaeq geuf-anr maqtsaq baenae laer shuiqkif baenae luir-a baenae-awr aqdawq tsawrhaq ngeur la. Luir-a la, ir aqdaef daef baenae mirtsaq mae jawr nae shar. Irmaer luir-a baenae irmaer tseur nya, tsaq maqtsaq bae shuif nya moe nya baenae-awr aqdawq tsawrhaq la. Jeq-aq maqmawr-awq nae aqmawr-awq maqjav-eu la, irmaer gawr la. Irmaer tsaq maqtsaq laer, luir-a baenae ir-awr la. Jeq-aq maqmawr-awq maqawr dui-aq la. Teu jeq-aq maqmawr-awq, hanav manr lo ir, aqyawf nae aqmawr nuiduvlar baenae, aqyuif kharnoeq duvlar-iq baenae, urmaer keuvnae duvlar deuq lanr geuf duv ya la, aqyawf nae aqmawr-aq, Miqyaer geuf gerdeuq-iq bae, nawr hanav manr kharnoeq duvlar-iq beu nuir laer bi duvlar baenae la. Nir aqdawq tsawrhaq ma, aqdawq tsawrhaq-awq, kawrcaev tiqgaq-aer deuq lanr baqtawq tiqgaq la. Aqdawq tsawrhaq-awq teu, hanav maqgeu, noeq baenae maqgeu, dawq ngaeq baenae maqgeu, hanav maqgeu lawnir aqdawq tsawrhaq-awq sartir bijav deur ni la, noeq deur ni ki nmr, noeq deur ni ngeur bae la geu la. Irlaeq geur-anr, nya-eu aqdawq gui gaq gir-anr, armaer-a laer, maqtsaq baenae duvlar-awr nae-a la, tsaq baenae duvlar mae la laer, aqdawq tsawrhaq-awq shuiqkif-eu la. Irlaeq geur tsaq irlaeq geur maqtsaq-eu la. Aqdawq tsawrhaq lawq maqgeuf deur-eu hanav maqgeu law hanav maqgeu lawnir la. Narkawq hanav maqgeu lar-eu nae laer, teughaq shuiqkif deur-eu la. Ngeur tuq aqdawq nga nga mae aqdawq bi kawqcav-eu nae la, ngeur tuq, aqdawq nae saqmawr-aer, teumae geuf gerdeuq laf bae, Miqyaer la. Hanav maqgeu ngeur tuq aqdawq awq lawq lawq, tarsiq cav mae maqgeu nuima noeqtsaev-aer nae hanav maqgeu lawnir la, geuf law ngeur tuq kawv, aqdawq nuima noeqtsaev-aer nae irlaeq geuf-awr tsaq irlaeq maqgeuf-awr tsaq laer hanav maqgeu lawnir geu baenae maqgeu irlaeq geu-awr tsaq, irlaeq geu-awr maqtsaq laer, tuq, aqdawq, aqdawq teumae maqtsaq bae geuf puiv ghae maqtsaq bae geuf puiv ghae-aer deuq lanr tuq, aqdawq kar gui bae-awr kar geuf bae-awr vaeqlav siq-a nae siq-a la, aqdawq maqtsaq bae geuf puiv ghae aqdawq maqtsaq bae geuf puiv ghae-awr vaeqlav siq-a nae siq-a, puiv ghae yadov nae yadov, aerkhir nawr aqdawq nae, nuinoeq nuidur maqtsaq bae nae jav nae jav la, aqdawq nuinoeq nuidur kawq-a lor shuif maqjav-eu maqtsaq bae nae jav deur ni, mirmae nuima kawqcaev jav deur ni-a mae la, ir maeq-aer bir duv deuq aqdawq nuima ngir lar deuq lanr, aqdawq nuima ngir aqdawq maeq-aer bir duv la, aqdawq nae aqmawr teuv, aqdawq nae aqmawr ya dzer keuv-aer la, teubawr na la, aqdawq nae aqnav kawr ni arsov jawrlef-aer nae gaer par siq-a ngeur tuq aqdawq maqtsaq bae daef puiv ghae, maqtsaq bae jawr puiv ghae deuq lanr tuq, smr ma, yamaf yaer dawr puiv ghae, aqcawq Yeqsur Kali-anr deuq-awr kur gir yawqnu, yawqnu yabi gae-aer deuq-awr tuq, yawqnu yabi duq-aer saef-aer deuq lanr tuq, aqdawq nya arsov jawrlef-aer nae maqjav mae, shir tsuif maqkar-aq dzer tsuif maqkar mae la tuq, teumae dzer bae nae, teumae jav lar la, aqdawq maqtsaq bae luir-awr puiv ghae-awr la, tuq, ir mae nar daeq la, aernar daeq-awr tuq, ngawr haqkiq aqdawq tsawrhaq-awq teumae haqkiq luir-a na laer, jeq-aq maqmawr dawr-aer, teumae maqluir-a mae laer, ngawr teumae gawr-anr taq aqdawq tsawrhaq-awq, aqdaef daef-aer nae la, jeq-aq maqmawr maqdur la, aqdawq tsawrhaq-awq arsaq lar-awr deuq-aq, ngawr aqdawq tsawrhaq-awq tuq, yawkaq kaq maqdaef lar kif la, yawkaq kaq maqdaef lar kif, teughaq sar mae la, teughaq sar bae teughaq-anr tuq Miqyaer la, aqdawq tsawrhaq la, aqdawq tsawrhaq Miqyaer sar. Ngawr tiqpavnav ir mae nar daeq la, ngawr Kirstia-awq laer, Miqyaer naeq-aq nae-awq laer, Miqyaer sheuq-aer bae tsawrhaq laer, Pawrluv sheuq-aer bae tsawrhaq armaer shuiq kif lar-iq nar laer, Miqyaer aqdawr bae laf-aer laf, Miqyaer aqdawr tsaq bae-a laer, armaer siqkif, armaer siqkif ni-a laer nardaef-aer la. Irmaer nardaef la, nuijuq teughaq armaer maer naeq laf laer Miqyaer laer. Kaqta-ir laer nardaef-aer laer nya-anr tuif maqtser la nardaef-aer la. Aqhur nuinaq jawr nu, pavmar ngqbaq kuf dzaeqlar mae tsawrhaq la. Irmaer tsawrtir pavnya jav-aer tsawrhaq, irmaer yaqsur tsawrgoer goer-aer tsawrhaq, kef geu la, pavcaer kef geu nae, armaer yaqsur tsawrgoer goer-aer ghaq nardaef-aer nae, pavmar ngqbaq kuf dzaeqlar mae la nardaef-aer paertawv-eu, irgaq tsawrmyanr paertawv-eu irgaq nardaef-aer tsawrhaq tiqghaq-aer irgaq-awr Christian ma la. Irgaq nardaef-aer-awq, nardaef-aer ghaq-awr, ngar tmr mae yaqsiq gui bae dawr la. Ngar, irmaer Miqyaer shir-a bae tsawrhaq, armaer Miqyaer jawr-a laer armaer siqkif-aer na laer irmaer nardaef la. Teughaq nuijuq teughaq armaer maer naeq-a laer. Ngar irgaq irmaer tawv-iq la. Paertawv irgaq irmaer tawv-iq, irmaer tawv-iq-awr, hagaq-anr lawr ngir la, Miqyaer mirtsaq-ir mae geu nae paqcaf-awq la. Mirtsaq-ir mae-aq paqcaf-awq, aqdawr moerkif moerlar bae nae ghoer-awq. Paqcaf aqdirmar daef deuq gar paqcaf ma laer. Aqdirmar daef deuq gar paqcaf ma laer, mirtsaq-ir mae moerlar bae nae-awq laer aqdawr var-eu jeq-ir, aqflawq pov-awr gar dur-aer deuq-anr tiqyaer tawq paqcaf-awq. Irmaer sar deuq ni aqpaf aqbawr nu sar bae maqgeu, cafgae nu taef bae nae maqgeu, kalof nu nyir-eu bae nae maqgeu, aqbawr nu nyir-eu bae nae maqgeu, siqma nu nyir-eu bae nae maqgeu, paqcaf tiqyaer jav-aer la. Irtur-awq, paqcaf-awq aqdirmar daef tiq tae civ geu ma laer, geu dur-eu la, irgaq geu dur-eu la, irgaq Christian ma-ir gaq siqnya bae aqdawr mirtsaq-ir mae jav bae nae maeqgeu-awr, iqshar tawr sir tawr-a nu, aqyawf maqdaef-a nya laer teughaq sar-eu laer. Aqnir gaq-ir mae geuf la, mirtsaq-ir mae jav bae nae-awr, paqcaf-awq aqdirmar daef deuq gar paqcaf ma laer, aqdawr tsawrhaq moerkif bae nae-awq laer. Larkaf yaqnui tir ghaq gui dur ghaq bae nar bi ner nar dur laf bae aqdawr bi siqkif laf bi moerkif bae nae-awq la. Ngar teu, hagaq-anr Miqyaer sar-eu bae nae-awq la, mirtsaq-ir mae sar-eu bae nae maqgeu, aqdawr tsawrhaq sar-eu bae nae maqgeu, jaqmq mawr nae maqgeu sar bae-awq, sar bae-awq, hagaq-anr sar bae nae-awq, sar bae kawrcaev maqjawr deur-aq laer smrmuiq tawq ya dawr la. Aqdawr ha la, lurcar dur-eu tsawrhaq nyir nya-eu tsawrhaq la, laf bae ha la maqgeu, ha la maqgeu nyir nya-eu tsawrhaq, hanav manr-eu nyir nya-eu paer kawq deuq la maqgeu nyir nya-eu-aer, aqdawr yaer yur bae nae maeqgeu mirtsaq-ir mae jav deur bae nae-awq la. Muiqteu-aq juq la maqgeu, nyir-eu bae-awr teu, muiqteu nyir-eu bae-awr teu-aer, muiqteu kawrcaev mawr deur-eu la. Muiqteu kawrcaev mawr deur-aq, paftawq paw jawr deur ni la, kumq kawq deur-eu la, harsar deur-eu la. Teu caer harsar deur-eu tuq tiq ghae, Miqyaer la, aqdawr sar-eu, Miqyaer-awr mirtsaq-ir mae kawrcaev mawr deur-aq, paftawq jawr deur-eu, kumq kawq deur-eu mirtsaq-ir mae la. Mirtsaq-ir mae kumq kawq deur-aq harsar deur-eu la. Mirtsaq-ir mae sar-eu bae geuf nmr la, tawr sir tawr-a nu mirtsaq-ir mae kawr deur bae-awr iqshar Miqyaer sar, Miqyaer-awr paftawq jawr deur bae, Miqyaer-awr mirtsaq kawrcaev maqjawr deur-aq, teu, aqdawr maqmr la. Deur bae nae-awq iqshar teu-eu, iqshar teu-awr Miqyaer sar-eu nae ngeur la. Aqdawr maqmoer kif-aer, Miqyaer-awq, aqdawr sar-eu-a, ngar tmr mae ngeur law-anr laer, aqdawr Miqyaer maqmoer kif-anr laer, armaer mirtsaq-ir mae-eu, armaer siqkif nar laer Miqyaer aqdirmar daef jawr-a laer, geuf-eu dawr la. Aqdawr maqmoer kif-aer, ir aqdawr bi moer kif-a bi siqkif-a bae nae teu laer, Miqyaer aqdawr sar laf nawq la. Miqyaer aqdawr bif deur laf bae-awr teu, Miqyaer aqdawr bif deur laf bae-awr, ความเข้าใจ la, aqdawr bi siqkif laf bae nae Miqyaer aqdawr bif deur laf sar mawr-aer, aqdawr bi siqkif laf bae bif ghae deur laf bae Miqyaer, iqsir la, aqsar kir-awr iqsir, aer-eu taef aqdawr lawq nae ngar ngar แปลว่าความเข้าใจ aqdawr tsaq naeq teu bi siqkif laf bae nae bif ghae deur laf bae aqdawr naqmur, aqdawr naqmur bif ghae deur laf bae-awr teu, aqdawr hanav manr-ir moer ghae-awr la. Aqdawr kamqtuv teu laer bi siqkif laf bae nae teu laer binoeq dur-a laf-aer la, binoeq dur-a laf bi siqkif, hanav manr-ir moer ghae-a teu bi siqkif laf bae nae teu laer bif deur laf bae, hanav manr-ir moer ghae-awr, smrmuiq tawq ya, smrmuiq tawq ya, sawqgaq teuja peuv duv ghae-awr la, sawqgaq teuja peuv duv ghae-awr teu-anr, hur mqlaeq jar deur ni, hur kamqtuv mqlaeq jar deur ni, arnan kamqtuv mqlaeq dar deur bae-awr, tov kar tav mqlaeq dar deur ni sawqgaq hur cav la, mqlaeq dar deur bae-awr laer-awr, aqdawr moer ghae-aer deuq-anr siqkif lar-aer, hur nyiq hur-awr laer, kamqtuv yir mqlaeq-awr laer, aqyawf aqyawf maqdav lar nya laer, tsawrhaq teughaq maqtaev ma laer, tsawrhaq teughaq maqgeuf ma laer, mr teu. Arnan aqdawr-ir par siqkif la, tsawrhaq-ir ghaq nyir-eu ghaq-awr, tsawrhaq-ir ghaq nyir-eu ghaq-awr armyav laer geuf nya laer, armyav kaev nga laer, teu teu mae siqkif la. Aqdawr kawq kawq cav teu mae, aqdawr bi siqkif laf bae nae bif deur laf bae Miqyaer la, hanav manr-ir moer ghae-a teu-anr, yir-awr aqyawf maqdur lar nya laer, aqyawf maqdaef nya laer, teu, aqdawr bi siqkif laf bae nae bif deur laf bae la. Arnan taev mae ghaq-awr armyav geuf nya bae armyav kaev nga laer teu teu mae siqkif la. Nyar-awq tuq, aqdui nar diqdui-eu nae laq, aqdui nar diqdui-eu shar, huiqdeuq shar laer, aqdui taqmaqsar, ir mirtsaq uqduq-aer laq, aqpaf bawr, caev mawrmawr, geujawr geujawr ma maqgeu, urcuf, tsawqtif laer maqgeu, tale maqgeu, armaeq-aer aqdzaq dzaq-aer nae laq, irkif dzaeq mawrmawr, turtsaqni nuishar kharjawr nae, armaeq-aer aqdzaq dzaq-aer laq, mirtsaq mir-aer jawr dui-eu nae laq, aryaer aqpaf bawr maqgeu, armaeq-aer aqdzaq dzaq-aer jawr dui-eu. Ir-awq irshar, armaeq-aer laf dzaq dzaq, armaeq-aer huiq, lavbir armir jaqshaer jawr dui-eu. Aqdui nmr maqtaq lavdzae mawr jaqshaer, bawr lavbir armir jawr dui ni jaqshaer jawr dui-eu laq, armaeq-aer jawr ni mirtsaq mir-aer laq. Heu tuq aqdui bisiq kif-a-aer nae, heudeuq shar, aqdui nae bisiq kif-a-aer jawr dui-eu-awq deuq, ir jawr dui-eu-awq, aqyawf yawf maqdaef-aer nya laer, mirtsaq mir jawr dui-eu nae siqgeu deuq caev mawrmawr aqpaf bawr taf mirtsaq cawqkiq laer maqgeu, irshar, geujawr uqduq laer maqgeu, caev mawrmawr maqgeu, aqpaf bawr kharjawr-awr aqyawf maqdaef-aer nya laer, aqdui-aer heudeuq yawtsaq tsaq sar kaer yawtsaq tsaq noeqni huiqdzaeq-anr laq, aqyawf maqdaef-aer nya-aer teughaq sar-aer, mr sar-aer teughaq bae-aer teughaq-awr, armaeq-aer gae-aer laer, armaeq-aer siqnya-aer laer, armaeq-aer geufnya-aer laer, tirlef laf-aer huiqdeuq ir, taqmaqsar lef huiqdeuq ir laq. Mirtsaq-aer mae huiqdeuq ir, aqpaf bawr aqjox caev mawrmawr yawf huiqdeuq ir, aqyawf maqdaef-aer nya laer teughaq nyir-eu laer, mr nyir-eu teughaq armaeq-aer geufnya-aer laer teughaq dawq siqkyaer-a tawq. Arnav taef nya, parkaq pyaer par pov poe deuq-aq laq, parkaq pyaer pov poe deuq-aq, teu Miqyaer pov poe deuq-aq, aqdui mirtsaq-aer mae tiqjeq sar deuq-aq tiqjeq bae deuq-aq, teu maqtser nya-eu Miqyaer, tsawrhaq par sar laq, tsawrhaq par sar Miqyaer bi dur laf ni aqdui Miqyaer bi dur laf ni kenu par sar, par bae laf, mr-eu teu aqdui tsawrhaq laq. Arnav-anr bae laf-aer teu maqtser nya-eu Miqyaer aqdui kawq-aq sar mar par bi bif laf, aqdui bi luir-a laf-aer, nawr Miqyaer shir-a nyir gaq maqshir-ir gaq, irsaq armae bi luir-a laf. Miqyaer guiqdui-eu, nawr Miqyaer kar guiqdui-eu deuq maqshir-a, Miqyaer kar guiqdui-eu deuq maqdaef-aer daeflar-awr, yawqghaq nae kar geuf kar daef-aer nae, yawqghaq gaq har pisawr-a geuf daef laf. Miqyaer guiqdui-awr, nawr Miqyaer kar guiqdui-eu deuq nar daef-aer daeflar-awr nawr lafkaeq maqcaer taf yajawr. Siqgeu dawr Miqyaer nae guiqdui maqnar daef-aer daeflar-awr aqdui maqtsaq-aer paw, tarsiq cav geuf ni kenu maqtsaq-aer nae tuq, yamawf yaerdawr maqtsaq-aer nae geur-iq caf geuf sur keq koer-iq tuq, teumaer geur-aer daeflar-awr tuq, Miqyaer nae guiqdui maqnar daef-aer laf. Yawqghaq nae kar mawf kar caer lar, yawqghaq kar mawf kar caer lar daef-aer daeflar-awr sur taq-awr, aqdui aqdir mar daef daef geur nae, lafkaeq maqcaer taf geur nae dar-iq bae maqanr-eu teu-awq. Daqdaq, yawqghaq nae aqmur kar mawf kar caer lar, suq kaq-awq laf laf daef-aer nae suiqsuiq-aer laf mirtsaq mae laf teu-awq laf. Aqdui teumaer kar mawf kar caer yawqghaq nae nuisar nuisar teumaer daef-aer nae teu-awq laf. Aqdir mar daef geur lafkaeq maqcaer taf geur dar-iq bae maqanr laf, lafkaeq maqcaer taf geur dar-iq bae teumaer maqanr mae laf. Arnav teumaer teuq maqtser, aqdui kar geuf kar luf-eu nae, maqtsaq-aer daef-aer nae iqshar har pisawr-a geuf daef aqdui shirghaq-a laf. Aqdui shirghaq deuq iqshar har pisawr-a geuf daef teumaer teuq maqtser, har pisawr-a geuf daef teumaer teuq maqtser aqdui maqtsaq-aer nae, teumaer daef-aer daef-awr tuq aqdui Miqyaer lar mae, Miqyaer aqdui bae laf-eu ngae laf, Miqyaer aqdui bae laf aqdui sar laf-eu ngae. Aqdui Miqyaer lar mae, maqsiq kif mae, baezae lef-eu tuq aqdui maqtsaq-aer paw daef lef-eu ghae. Arhu baw naq jawr, arbu-anr maqlaq aqdui maqsiq kif-a-aer nae tuq, aqdui maqsiq kif-a-aer iner mae daefluf-eu nae-awq. Aqdui Miqyaer lar mae bi kavni yawqghaq shaqbyaer yawqghaq gavluf-eu ngae. Teumirnae aqdui yashaq-awq, maqtsaq-aer paw-aer jawr, maqtsaq-aer paw-aer daefluf-eu iner mae daefluf-eu nae laf. Aqdui Miqyaer nae guiqdui maqnar daef mae, yawqghaq shaqbyaer yawqghaq kar mawf kar caer gavluf-eu ghae nmr, Miqyaer nae kaev kaev paw maqsiq kif mae daefluf-eu nae iner mae laf. Arnav maqtsaq-aer nae le-awq, maqtsaq-aer nae le-awq iqshar toeq, aqpoq keuv-aer jav kuir-eu nae laf, arhu-awr nmq nav janr nmr, javluf-eu nya keuv-aer jav kuirluf-eu nae laf, miqlaq maqtsaq-aer nae le laf. Ngar aqdui, sanqpaq tur sanqsar laf, turpav taer nmr jav duir-eu yawlaf, maqtsaq-aer nae daefluf mae, maqtsaq-aer yawlaf iqshar jav duir-eu aqpoq-iq, aqdui lawq-eu jeq mae teuq maqtser, aqdui taq-eu jeq mae maqgeu, turpav taer nmr jav-aer yawlaf, aqdui maqtsaq-aer daefluf-eu nae-awq. Ngar aqdui maqtsaq-aer nae suirtawvluf-eu ghae, aqdui maqsiq kif mae daefluf-eu tuq ya siqgeu-eu daq maqnar daef mae, teumirnae gavluf-eu nae maqnar daef mae jawrluf-eu nae teumirnae jav-eu ghae nmr laf. Yawqghaq nae kar mawf kar caer lar, yawqghaq tarsiq caevni tuq teumirnae jawrluf-eu Miqyaer nae kaev kaev kawv kaev-eu Miqyaer kar guiqdui-eu dawq maqnar daef mae, yawqghaq gar kawv yawqghaq kar mawf kar caer teumirnae gavluf-eu ghae laf. Arnav aqdui tsawrhaq-eu tuq, aqdui tsawrhaq-eu teumirnae kif nmr yawqghaq maqtsaq-aer daefluf-eu nae yawqghaq gaq har pisawr jav geuf daef, ya yur daef ya pi daef yawqghaq maqtsaq-aer nae daef bae teu-awq. Teughaq maqdov-a taef, yawqghaq aqmur teuq maqtser, irmae jawr dui mae, tsawrhaq saqsaq jawr dui mae, irmir sanqkawr mq la, aqpur irnyiq deuq maqtsaq-aer nae moer, maqtsaq-aer nae ya ha-aer nae shaq-awq-aer nae ya moer, baqha, kawq kar nyae kaq purzaq-aer purzaq duq purzaq-aer nae vmqvae moer jav, kawq maqtsaq-aer nae hmr ha-aer mae-aer jav la. Aqdawq yawtsaq hudeq shar, mirtsaq-aer mae jav deuq baw, aqdawq guilaf-aer nae-awq, aqdawq bimoer laf-aer nae la, maqtsaq-aer nae yar-awq deuq, aqdawq nae aqmawr-aq, arkhawv nuq naq jawr nuq nya keuvlae jav deuq bae la. Teular teular, teular teular dzae bae geq ma-aer bae la, maqtsaq-aer duvlar bae la, teular teular peukeuv teular teular jav-aer bae, mr taq dawq tsawrhaq maqtsaq-aer nae maqnar daeq bae Miqyaer maqnar daeq bae jawr-iq bimyaq bae khe nuq la. Nar teular teular kavkavbaw lar la, maqtsaq-aer nae laeq la. Taeq aqdawq bimoer laf-aer nae aqdawq bisiqkaf-aer nae taeq-anr aqdawq nae aqmawr la, aqdawq nae aqmawr teughaq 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 la. Maqtsaq-aer nae, maqtsaq-aer nae dzae-ir la. ความฮัก nae maqgeu, Miqyaer lamr mirkir nawq aqdawq teular teular dzae-ir teular teular shir maqma-ir la. Aqdawq maqmr aqdawq teular teular yadzae bae aqdawq maqnar daeq-aer taeq lan. Mr aqdawq luir-a, aqdawq yawqghaq kamq kharcaer, yawqghaq garkawv yawqghaq gav-eu khe, Miqyaer guiqdawq maqnar daeq bae khe. Aernar taeq aqdawq garkawv la, yawqghaq nae aqmawr yawqghaq muiq bi jaq lar bae nae-awq, maqgeuf kif maqdaef kif, maqlir kif, aqdawq hudaef-aer nae armaer tsaq, armaer aqjaq jaq, or irghaq purgeuf jav, irghaq surkavpar yawmuiq yawjaq nae heulof lafkaq manr caertav deur la, aqdawq hudaef-aer nae tmr maer jav deur-a la, baqtawq paw la, kawrcaev paw tmr maer maqlar, kawrcaev paw armaer shaq-awq ni nuima nuisiq nuima lafkaq caertav maqjav-aer ความสุข maqjav-aer mae, tmr maer yawjawr la. Ngar aqdawq aqdirmar daef daef gar nae jarkyaeq maqsiq kef, ความสุข tiq ter civ maqsiq kef, aqdirmar daef daef gar nae ความสุข laeq maqsiq kef-eu khe. Yawqghaq nae aqmawr kamq kharcaer jawr-iq nawq-eu tuq, maqtav garkawv gartawf nymr-aer kar-a kae. Mirtsaq-aer mir-awq, garkawv armaer artser kawr dav-iq bae luir-a bae jav-aer la, ir tiq ter civ-awq mirtsaq-aer mir-awq maqjav-aer teukawr-iq. Aqdawq garkawv maqtsaq maer gar deur-a, aqdawq tmr maer teuq maqtser la, aqdawq harmaer gar nae, garkyaeq armaer gar nae maqgeu taeq aqdawq maqtsaq-aer nae guirluf, aqdawq maqtsaq-aer guirluf, aqdawq maqtsaq-aer nae noeq, aqdawq maqtsaq-aer nae guiluf-eu bae nae maqgeu, aqdawq bisiq kaf-aer nae la, aqdawq maqtsaq-aer geuf bawrluf daef bawrluf-aer nae-awr taeq shar, aqdawq yamyoe bae yashir bae nae la. Aernar aqdawq yashir bae teuq maqtser, aqdawq yashir bae laf-awr teuq maqtser la. Aqdawq har pi sar-aq geuf-aer yashir geuf-eu daq, aqdawq maqtsaq-aer geufluf bae nae tawrsiq tawr yanu, aqdaef daef-eu taf nar maqtsaq-aer geufluf bae nae, aqdawq har pi sar-aq geuf daef gir bae shar. Aqdawq mirtsaq-aer mir-aer aqdaef daef-aer bae nae kharjawr bae nae shar. Mr tuq surtaq-eu la, aqdawq nae arsaf lar. Ya tawqpuq-aer, kaqpir parsaq, Miqyaer nae jarkyaev nmr, kaqpir parsaq turluf-awr tuq Miqyaer tavsiq laf-aer nae la, Miqyaer tavsiq laf-aer nawr aqdaef daefluf-aer armaer, aqjawrluf-aer armaer, nya aqdawq shirghaq ghae-aer deuq lar, aqpawf-aer ir-aer nae la turluf-eu Miqyaer ngeur-aer la tavsiq laf-aer la, Paq Yeqsur tavsiq-aer, aqdawq ya har dae gir-aer ya pi dae gir-aer shar, maqtsaq-aer kar geuf-aer kar daefluf-aer nae, teu teu tser khe, aqdawq turtawv lafma maer maer-aer, tmr maer shif gurluf ma la, tmr maer shif gurluf ma navlor, teu-aq ir-aer nae tur-eu tuq armaer turtawv lafma maer armaer arshaq-aer-awq, miqdzaq, miqlaer, teughaq maqmir kar nya-aer la, aqdawq mirtsaq-aer mir-aer ghae nae mrtsaq lawrlawr halav-eu miqdzaq lawrlawr bae-awr tiq ma-aer la, aer-awq miqdzaq mir kar bae-awr maqbaw, aqmir, armaer yashaq-awq-aer nae la, teukae ir tov la, aqdawq navlor yaer teu nawr Aernyir tuq, Miqyaer-awq aqdawq saqlaf-aer la, aqdawq saqlaf-aer nae-awq, Miqyaer-awq tmr maer teuq, aqdawq tmr maer maqbi gir laf, aqdawq shirghaq ghae-aer deuq lar navlor bi ir laer tmr maer maqbi gir dui laf la, tmr maer maqbi gir dui laf-anr tuq, dawqya-anr tuq, Miqyaer-awq aqdawq armaer arha laf, aqdawq armaer argu shaq laf, aqdawq bi laf-aer ghae la-anr tuq, aqtuq tuq arbaw-anr ma, aqdawq nae arbaw-anr ma, aqdawq yaq sirkuiq kuir caev geir maqtsaq-aer armaer argeuvluf, maqtsaq-aer armaer daefluf lawnyir, yawqnan bi duq bi kaq, yawqnan bi gae-ir armaer lawnyir, arbaw-anr ma-awq, yawqghaq yaq noeqdui-eu maqbi nyir kav-aer armaer maqtsaq-aer daefluf lawnyir la, aqmiq par bi irkawr par bi daer lar, tuq hawq par bi zaq, par cu la, yawqghaq nae-awq tuq maqbi nyir kav-aer teuq laer, arbaw-anr ma, aqyawf maqtsaq-aer armaer daefluf nyir tuq tiqjeq, aqdawq maqtsaq-aer armaer daefluf, maqtsaq-aer armaer daefluf nyir tuq, Miqyaer-awq aqdawq maqbi nyir kav dui-aq, aqdawq maqtsaq-aer daefluf bae tawq, aqdawq kamq-eu hidmq Miqyaer kamq-anr geuf dui laf-eu la, Miqyaer kamq-anr bi dui laf-eu, aqdawq car taev dui laf-eu, garkawv, garkawv, sar dui laf-eu mae aqdawq. Miqyaer jawr mae bi daer lar, Miqyaer jawr mae bi dav daer lar, aqdawq bi tsaq daer lar-eu nae, Miqyaer nae khawf har bi mr nya, bi siqnya-eu nae, sar dui laf-eu la Miqyaer la. Ngar teughaq tuq, Paq Yeqsur la, Paq Yeqsur mirtsaq-ir mir bi-awr luf, aqdawq tsawrhaq arsaq lar-awq Miqyaer la 100%, aqdawq tsawrhaq 100% ngeur, Miqyaer 100% ngeur Paq Yeqsur la, Paq Yeqsur irkaf-awr luf-eu, mir-awr luf-awr haqkir-awr luf nar Paq Yeqsur-awr luf-eu tuq aqdawq tsawrhaq nae maqtsaq-aer nae, maqtsaq-aer teu-aer pi tar-eu yur tar-eu nae la, tuq, aqbawr-aq maeqgan kae bi paf ceuq bi duiq yawnuv bi duiq bi saef-aer, aqbawr-eu la kinu, aqsur gardawr-aq, pavmar ngqbaq kuf zar mae la. Teu aqdawr tsawrhaq, aqdawr tsawrhaq-ir lae, aqdawr tsawrhaq maqsiq kif-aer yurjawr la. Aqnyaf-ar sawf paq sawr saf la, ngqbaq tser saer kuf lar ghae-awr la, ngqbaq tser saer kuf lar ghae-awr aqpoq nmr sar luf-aer-ir, aqpoq nmr sar luf-aer ir le-awr la ngar teu, ngqbaq tser kuf lar ghae-awr Paq Yeqsur daefle taf nar la, Paq Yeqsur daefle taf nar, sar luf-awr ngeur mae, pi-ir lae, ngqbaq tser kuf-ir lae, Paq Yeqsur nae daefle taf nar sar-eu ngeur la, ngqbaq tser saer kuf lar ghae-awr taef nya la tseq kuf la. Teu Paq Yeqsur teu ma daefle, daef-eu mirtsaq mir-awr luf, ir Paq Yeqsur-awq, awr luf-awr teu, Paq Yeqsur-awq, daefle-aer nae, mir-awr hagaq luir-a nya-aer la, Paq Yeqsur-awq luir-a nya-aer, hagaq nae kawr kur-a daef-ir, surgaq nae irkawr-a daef-eu ghaq, tsawrshaq nae irkawr daef-eu ghaq, tsawrhaq taqmaqda nae irkawr daef-eu ghaq, Paq Yeqsur la, teughaq maqluir-a nya-aer mir-awr la, daefle-aer nae, ngar irkaq daef-ir, irkaq daef-ir laer, par ter ter daef-ir, irkawr-ir daef-ir laer teughaq maqluir-a nya-aer la. Aernar, shir-aer nae teukawv, shir-aer nae teughaq maqluir-a nya la, maqkam nawr nya, ngar irnan shir, ngar irgaeq nae shir-aer nae laer, irgaeq, irmaer shaq-awq ni shir-aer nae laer teughaq maqluir-a nya-aer la, teughaq maqmyanr nya-aer, yawqghaq nae shir-aer nawr, yawqghaq nae ngar irmaer shaq-awq laer teughaq maqmyanr nya-aer la. Hudeq shar-ir, aqdui hudeq shar, Paq Yeqsur maqluir-a la, yawf nae, jaq-awr shir-aer nae irkawr-a maqluir-a la, surgaq gaq-aer nae irkawr maqluir-a, aqdui daefle-aer nae la, aqyawf kale-aer nae la, teu maqluir-a. Paq Yeqsur luir-a ghae nae la, Paq Yeqsur luir-a ghae-eu tuq, tsawrhaq, irkawr la, kawr kur-a la, kawr kur-a taqmaqda nae irkawr ngeur-aer, surgaq maqgaq, yawqdawr surgaq maqgaq, yawqdawr taqnar irmaer huiq-aer nae tsawrhaq nae irkawr maqaer la. Tsawrhaq taqmaqda, aqdawr dawr-eu geur nae irmaer shaq-aer nae taqmaqda nae irkawr ngeur-aer gar-aer la. Tuq, teumirnae tuq maqpar tser, Paq Yeqsur-eu gaq-eu nae-awr irkawr nuima-aer par gaq-aer, or, ciqghaq mawrmawr nae, ciqmaev ciqkur-a, yarmoeq aqnaer aqhu paw jav mae ngeur la. Ngar tuq, aqdawq nae ciqmaev ciqkur-a jeq, nymq nar nymq kur-a jeq, nymq pur nymq nar nymq kur-a jeq, aqnaer armaeq arnae-aer tuq, teumirnae gaq yarmoeq, gurbawr saqbawq jav deur mae, oe gaq-eu nae la. Tuq, par mq bawq kuf zar mae. Armaeq, yawf mae laer, yawf mae laer, taqmiq maeq dzaeq-aer la, Paq Yeqsur la, gurle-anr la. Tuq, yawf, aqdawr tsawrhaq gaq-eu mae tir-aq nae tiq ghaq, tir-aer maqjav-aer shaq-awq mae nae gaqluiv ni taf nar Paq Yeqsur-awq, aqdawr tsawrhaq-awq, irkawr nmr, jaqshaer ya gaq, hawmawr nmr jaqshaer ya gaq-ir. Ngar Paq Yeqsur teu ma la, Paq Yeqsur ciqmaev ciqkur nmr, nymq pur nymq nar nymq kur nmr, aqnaer aqhu paw ngeur mae, gurbawr saqbawq nmr-aer gaq-eu la, gurbawr saqbawq nmr tuq. Ngar, teumirnae luir-a nya-aer-awq, Paq Yeqsur gaq-aer nae tiqkawv, shir-aer nae tiqkawv, luir-a nya-aer-awq, haqkir luir-a nar teumirnae la, maqtsaq mae la. Ngar teumirnae gaq-eu tuq, aqdawq ngae ngae mae la. Bi hudeq-aer nae, saqkaev-aer nae, aqdawq iqshar nar deuq deur-a taef, nar deuq deur-a nae la. Ngar tsawrhaq shaq-aer nae, tsawrhaq teumirnae, tsawrhaq surgaq nae irkawr-a, tsawrhaq taqnar teumirnae, smrmaq tawv ya lar taqbav jeq lan maqgeu, tsawrhaq-aer maergeur nae nuikhanr shaer geur nae tsawrhaq surgaq-ir gaq ni guvnuv taqnar jav ni purgaq-eu jeq jav ni maergeur tsawrhaq jawr mae gaq-aer dae lan, tsawrhaq shaq-aer tsawrhaq, nar-aer tsawrhaq ya jeq, kawrpir kav-ir maergeur nae, maqghav nya-aer ya jeq, tsawrhaq shaq-awr-awq ghae nae-awq, tiq ghaq maqli cae-aer tawq, Paq Yeqsur jawr mae. Soeq laf-awr laer, harsar laf-awr, hudeq laf-awr laer tiq ghaq maqli cae la. Ngar aqdawr tsawrhaq deuq nya tawv ya nga yaer jawr deur mae tiqkawv, tsawrhaq yawf uqduq, urlur cav-eu jeq, uqduq-a jeq jaqshaer-a muiq murma taf-aer, purgaq-a jeq girdzeuq-a jeq saq-eu nuikhanr shaer daef ni lar deuq-anr aqdawq kaev cae-aer tawq dawq ngaeq maqngaeq cae cae mae ngae tawq tuq teumirnae la, tsawrhaq shaq-awr-awq ghae tsawrhaq-awq, kiqnmr, tsawrhaq, teumirnae jav mae-awq, aqdawq noeq-eu ghae-aer hageuf jawr mae-a. Laf-aer-a, ir zaeq dawq ngaeq caw-euq ghae nae laf-aer-a zaeq-aer, ir ghae nae laf-aer-a zaeq-aer, tsawrhaq jav bae baw bae kiqnmr maqjav baw bae nae-awq, tsawrhaq Aqdawq noeqgir-eu naeq laq, noeqgir-eu teu maqtser, aqdir maqdaef daef geur nae, aqdawq tsawrhaq taqma dav-eu dawq ngaeq coer laf-aer zaeq laq. Aqdawq gaeqcav lar shafdawr lar tawq, irmaer tsawrhaq, irmaer-eu tsaq yawhuiq nae tsawrhaq laq. Teu, teumirnae ki nmr Paq-Yeqsur teumirnae lur-a naeq laq. Arnawr Paq-Yeqsur-eu yawnuv tawq tur tawq laf ma maer yawf-eu armaf aer shaq ni yawf bi dui bi kaq bi saef, aqbawr nuq bi saef, aqbawr bi paf ceuq, baetawr haki lur-a na, haki turlaeq bi tuif bi saef-ir turlaeq haki shir na, mr turlaeq gharduq, saqma Paq-Yeqsur bi saef nae siqshawr laq. Paq-Yeqsur bi saef nae siqshawr ngawr, hagaq-anr lawnyir maqaer kankae nuq bi paf cae-eu nae-awq tsawrhaq-awq. Paq-Yeqsur-eu maqaer kankae bi paf cae-eu tsawrhaq-awq, hagaq-anr lawnyir teu, ur nae siqshawr laq. Armaf-aer maqtsaq-aer nae tsawrhaq-aer, armaf-aer maqtsaq-aer tsawrhaq, ir Paq-Yeqsur teu teumirnae lur-a laq, teu bi tuif teu bi saef-ir, ngawr teu-awq teu. Aqdawq tsawrhaq laq, aqdawq tsawrhaq bar armaf-aer jav, maqtsaq-aer tsawrhaq, armaf-aer daefluf, tsaf Yeqsur kiq kuir-eu maqgeu maqtsaq-aer daefluf gharduq, armaf-aer maqtsaq-aer tsawrhaq-anr lawnyir Paq-Yeqsur-anr pi tar nya, daef tar nya, shir tar nya, pi tar nya-aer aqdawq nae bar laf maqdov maqtsaq-aer daef-eu teu laq. Teu, teumirnae ki nmr aqdawq bimuir laf-aer naeq laq, ngaq-aer bi kawqcav-aer aqdawq bi suqkaf-aer nae, ngawr teu, aqdawq tsawrhaq armaf-aer maqtsaq-aer daefluf maqtsaq-aer jawrluf lawnyir Paq-Yeqsur pi tar nya, daef tar nya, shir tar nya-eu laq. Teu, teumirnae ki nmr, irkaf lur-a ghae laq Paq-Yeqsur laq. Nymr Paq-Yeqsur turlaeq shir laq, Paq-Yeqsur turlaeq shir, Paq-Yeqsur maqaer kankae turlaeq lur-a ghae-eu, tawr-awq aqyawf nae armawr, aqyawf nae bar turlaeq jav-aer nae turlaeq yashir-eu ma laq. Paq-Yeqsur maqtsaq-aer daef ni ki nmr turlaeq shir-eu ma laq. Nymr Paq-Yeqsur turlaeq shir-a, turlaeq bi saef le-eu tawr-awq teu, aqdawq nae shaqbaer, aqdawq nae shaqbaer maqtsaq-aer nae bar turlaeq pi tar, maqtsaq-aer nae turlaeq yur tar-a siqgeu baqda, turlaeq bi dzer-aer nae aqdawq Miqyaer lavmaer bi muir kif lar bi daer lar-aer nae, Miqyaer jawrmae kawqham har bi siqnya, Miqyaer jawrmae shir gaq gaq-aer deuq-anr, aqdawq shir gaq gaq-aer bi dav daer-a-aer nae laq. Paq-Yeqsur yur tar-eu laf, Paq-Yeqsur-ir daefluf-eu nae-awq, kawqham maf-awq, Paq-Yeqsur mirtsaq mirluf-eu nae aqdawq nae kawqham bar-aer le pi tar-eu, ir daef yur tar-eu nae ngeur laf, aqdawq Miqyaer jawrmae bi daer lar, Miqyaer jawrmae bi shir gaq gaq-aer nae bi dav daer-a-aer nae, teutar maqbi shir mae, lafkaeq maqcae tav jawr daer-eu nae laq. Mirtsaq-aer mir jawr daer-eu aqdawq sawq kaq lawq laf. Daqdaq aqdawq mirtsaq-aer mir jawr-eu nae-awq, yawqpov lawr nuir gar-ir, yawqpov lawr nuir gar-ir deuq-anr irkawr-aq yawqghaq nae irkawr daer lar-aer dawr-a geu, ir yaqdawq nya aqdir maqdaef daef geur nae-awq laf. Mirtsaq-aer mir jawr daer-eu teu teumirnae dawr geu, aqdawq yawqpov lawr nuir gar-ir dawr geu mae. Arnawr aqdawq nya mirtsaq-aer mir jawr-aer deuq-anr-eu dzer-aer deuq-anr, aqdawq nae armawr-eu, aqdawq nae arsaq lar-awq. Miqyaer jawrmae, aqdawq bae lar-eu mae jawrmae, aqdawq arsaq lar bif laf-eu ghaq jawrmae aqda dae laf. Mr teu ghaq teu Miqyaer laf dawq, mqtav mqtsaeq aqda dae laf. Aqdawq hagaq-anr lawnyir nya-awr laer, nya nar deuq deuq taef hagaq-anr lawnyir, aqdawq hagaq-anr lawnyir Miqyaer bisuq-aer mawf laf, Paq-Yeqsur bisuq-aer mawf, Paq-Yeqsur aqdawq nae bar bi oer tanrmawf, bi pi tanrmawf-aer tsawrhaq hagaq-anr lawnyir, mirtsaq mirnuq dzer-aer deuq-anr aqdawq nae armawr Miqyaer jawr-aer bi dav dae mawf, Miqyaer jawr-aer jawr dae mawf-aer hagaq-anr lawnyir, aqlaf, aqdawq Miqyaer arti, Paq-Yeqsur shar, Paq-Yeqsur bisuq-aer nae ki nmr, Paq-Yeqsur aqdawq nyawr har nae ki nmr ngar maqtsaq-aer tsawrhaq, maqtsaq-aer jawr dae laf-aer tsawrhaq, tsaf Yeqsur kiq kuir laf-aer tsawrhaq, maqtsaq-aer dae laf-aer tsawrhaq-aer laf, gui-aer nae maqgui noeq-aer nae maqgui hudaeq-aer nae maqtsaq-aer nae, teumirnae dae laf-aer tsawrhaq laer laer nyawr har nae ki nmr. Ngar-awq, yawqghaq ghaq maqgeuf muiqkif, yawqghaq ghaq maqsoeqkif, yawqghaq ghaq maqtarkawv zeur gaq laer, maqgav zeur gaq laer, maqtsaq-aer daef-ir le-awq laer, soeq laf-awr laer, yurtaq laf-awr laer, aqdawq-ir mae shar dae lanr laf, nuima yurduq ni lawrpuq ni laf, Paq-Yeqsur soeq laf-awr laer teumirnae shar dae lanr laf, aqdawq mirtsaq-aer mirnuq dzer-aer dae lanr, aqdawq Miqyaer nae mirtsaq-aer dav dae, Miqyaer nae jawrmae aqjawr dae, Miqyaer aqdawq irkawr jaqshaer tsuf duir laf ni ki nmr, sar duir laf ni, mirtsaq mir dzer dae lanr, dzer dae lanr, aqdawq teutar maqshir-aer nae, yajawr dae, yamawr dae-eu laf. Nmr nya nar deuq deuq-aer nae shar laf, aqyawf jawr-ir mae suiqkif lawr hagaq-aer, Miqyaer-awq laf, aqdawq haqnamar-iq shar geuf nya laf, Miqyaer-awq laf, haqnamar-iq shar geuf nya, ir teuqlaeq maqgeuf laf-aer nae, aqdawq maqgeuf laf-aer nae, mr teuqlaeq aqdawq maqbav kar laf, Miqyaer aqdawq maqbav kar laf, Miqyaer aqdawq maqbav kar laf, yawqghaq kar daef mawf lar, yawqghaq kar nymr-eu juq kar mawf kar car, yawqghaq bi leur laf-aer, yawqghaq nuima bi noeqtsaev laf-aer, ir, armaer nmr lawnyir laf, aqdawq, irnir moeq aqdaef daer laf jawr laf-aer nae, maqtsaq-aer nae, maqtsaq-aer nae, nuima noeqtsaev-aer nae maqgeu, maqtsaq-aer geur laf-aer nae maqgeu, armiq armaer jav laf. Ir, armaer nmr lawnyir laf, aqdawq, maqtsaq-aer dae laf, armaer maqtsaq-aer nae geuf bawr laf, maqtsaq-aer nae leur-aer bawr laf ngir aqnawq. Yaqnawq aqdawq tavsiq cav ni kiqnmr-aq, nuima noeqtsaev ni kiqnmr. Yaqnawq ngar nuiq-aq taqdeur baw, nya kar nar tiqdeur bae jox, kar gaq bae jox la. Carshaer keuvnae Miqyaer nae gar kevnmr. Aqdawq saqlaq par nae kiqnmr maqtsaq-aer daeflaf-eu tsaq-aer laer, ngar bav-awr deuv-eu tsaq, ngar maqtsaq-aer tsaq daeflaf-aer laer aqdawq teumae Par Yeqsur bifni mawr-iq ni la. Kiqnmr Par Yeqsur bi sawr-aer, Par Yeqsur aqdawq nae shaqbaer piq taq laf yur taq laf-eu nae la. Ngar aqnawq sir-a bae nawq nuiq-aq taqdeur baw, kar nar tiqdeur bae jox, aqdawq nae daef kamq cif, Miqyaer jawrmae, Par Yeqsur jawrmae taev lar la. Par Yeqsur jawrmae taev-a nae kiqnmr Miqyaer nae kamq ha yamoer, Miqyaer nae bi sir-eu, Miqyaer nae nuitaq yur ni kiqnmr, nya mirtsaq-ir maernmr dzeur daeq lawr la. Aqdawq Miqyaer jawrmae tiqkawv-aer lafkaeq ma caer tav, nmr mae yadav dir teutar shir nae maqbaw mae la. Aqdawq shuir nya, aqdawq yur tar nya, aqdawq jawrmae, aqdawq Miqyaer jawrmae sheuqdar-iq nya-aer garkawv tiqkawv jav deur baw. Par Yeqsur la, Par Yeqsur tiq ghaq aqdawq nae bar yur tar nya-aer la. Ngaq tuq Par Yeqsur geur deur baw, aqdawq nar-aer keuv-aer tsawrhaq-awq laer, naiq mawr dawq gaq la. Tsawrhaq shar dzaq geur tsawrhaq-awq naiq mawr dawq gaq laer. Oe nmr Par Yeqsur geur deur baw aqyawf naiq mawr dawr ghae nae la, ngar naiq mawr laer mirtsaq-ir mae jawr deur baw, mirtsaq-ir mae awrluiv-eu nae-awq, aqyawf, Par Yeqsur geur deur baw la. Tsawrhaq ngar yawmuiq-aer tsaq-aer laer, ngar teughaq maqbi shuir-aer laer, ngar yawf ngar ngar-aer shuir nya, ngar ngar-aer daefshir nya-aer laer, teumae tuv-aer tsawrhaq jawr mae, teumae guiq-aer tsawrhaq jawr mae, luiq bae maqjawr laer, Par Yeqsur mirtsaq-ir mae awrluiv-awq. Hagaq-anr ngar maqtsaq-aer tsawrhaq daef, maqtsaq-aer tsawrhaq jawrlaf-aer tsawrhaq, ngar yawqghaq gaqmaq daefshir kif-a, yawqghaq gaqmaq shuir kif-a laer, teumae shar-aer tsawrhaq, teumae guiq-aer tsawrhaq jawr mae, awrluiv nae laer, shuir-aer bae nae awrluiv nae laer, mirtsaq-ir mae awrluiv nae la. Teumae geur deur-a Par Yeqsur la. Par Yeqsur mirpar geur deur-a la. Garkawv armyav tsawrkawv jav-ir la, mirtsaq-ir mae-awq la. Tiqkawv-iq maqdav kuir nya Miqyaer jawr mae laer, Miqyaer jawr mae tiqghaq maqdav kuir nya laer, aqyawf jawr mae narkawv caw teu laf, aqyawf shuir-a, aqyawf nuiq taq taqdeur ni Par Yeqsur, aqyawf nuiq taq taqdeur ni Par Yeqsur shuir-eu laf-awr laer guiq-aer tsawrhaq jawr mae, kar-anr tiqkawv-iq maqjav laer, tiqkawv Miqyaer jawr mae dav kuir ghaq gawr-awq tuq yasiq gawr deur-a. Par Yeqsur narkawv caw teu laf, Par Yeqsur nuiq garkawv gar laf, bae tsawrhaq kar-anr maqkuir nya laer, tur tiqkawv kar maqjav laer Miqyaer jawr mae dav kuir-eu nae-awq laer. Teumae geur deur-a la. Miqyaer bi khofdov dae, Miqyaer bi harsar, Miqyaer Par Yeqsur bi shuir-eu la. Mirtsaq-ir mae dzer deuq-aq dawq haqghae Miqyaer jawr mae dav dav daef la. Haqghae-anr ngir ir mae tawq har mawf, Par Yeqsur bi shuir mawf, bi saqkif-aer nan haqghae artiv taq-aer maqgeuf lawr. Or Miqyaer-awr laer, Sanqpaq Miqyaer-awr laer, aqdawq bae laf, ngaq nae aqmawr bae laf, ngaq daef bi daef laf. Miqyaer-awq, ngar-awq nyawr har nae dae laf, ngar-awq aqdui ir ni moe dae laf-eu nae-awq, maqtsaq mae dae laf, maqtsaq mae daef bawq, maqtsaq mae luir-a bawq, armaef-aer jav nae laf, maqtsaq-aer luir-a-eu nae, Miqyaer aqpaq bif laf nae kiqnmr, ngaq nae bar yur tar laf, ngaq nae maqtsaq-aer nae yur pi tar laf nae kiqnmr, nya-awq taef, Miqyaer Sanqpaq Yeqsur yur tar nae kiqnmr, ngaq nae maqtsaq-aer nae yur tar nae kiqnmr, pi tar nae bar yur tar nae kiqnmr, ngaq nae aqmawr arsar lar nya-aer nae taf nar jawrlef-aer nae maqgeuf, teular taf bisiq kif laf, Miqyaer kawq kar cav bif laf nae kiqnmr, ngaq nae aqmawr arsar lar bif duir ni kiqnmr, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr nmr, guiqlanq shar nae daef. Aqmeq. Haqghae-anr nuima kawqcaev nmr, lawpuq ni la, yurduq ni kiqnmr, bi shuir-eu mawf ni kiqnmr armaef-aer Par Yeqsur la, aqdawq-ir mae shar laf-eu deuq lawr, aqdawq noeqtsaev, Par Yeqsur aqpaq bif laf nae kiqnmr, Par Yeqsur shuir laf laer nawq-aer la. Haqghae Miqyaer bi of-eu pawdae.